Gagauziyanın başkanı izin verdi medik bölümnerin öndercilerinä işlesinnär sayıcılarınnan da harçları bu iş için belli etsinnär, ki arttırmaa paraları bücettän. Почему обращаю ваше внимание на ваши бюджеты? Потому что мы, к Neçin sizin dikatınızı çektik bücetinizä? Çünkü üç gün geeri razgeldik diil pek ii bir durumnan. Şindiki zamanda var çok soruşumuz sigortalarlan bölümnerinä hem Moldovanın saalık korumak ministerliinä. Umudum var, ani ministrun cuvabını yakında kabledecez. Her ne olmarsa da, ozaman hükümetin oturuşunda kaldıracam Kıpçak soruşunu. С министром, если мы не решим вопрос, то придётся мне поднять вопрос на заседании правительства в отношении ситуации, связанной с Копчаком. 2019-cu yıla kadar Kıpçak küüyün yaşayannarı danışardılar mediţina yardımı için Tarakliya bolniţasına. Ama ilaçlanmayı yaşayannar bu küüdän kabledärdilär Çadırda. Bu durumun beterinä Çadır dolay bolniţası borçlandı 10 million leyä kadar. Hep 2019-cu yılda avtonomiyanın öndercileri belli ettilär bu yannışlıkları da inkär etti 2008-ci yılın izinini. Ama bu yıl belli oldu, ani Taraklının dolay bolniţasında var izin, ki şindiki saalıı korumak ministrusu Alla Nemerenko zapetti inkärı da geeri çevirdi 2008-ci yıldan izini. Сегодня у нас фактически ситуация, когда мы, ну, скорее всего, в ближайшее время должны будем отказывать жителям этих населённых пунктов в получении медицинской помощи из-за того, что они не финансируются у нас. Büün kuruldu ölä bir durum, ani sıra gelecek bu küüyün yaşayannarına vermemää ilaçlanmayı, çünkü onnarın finanslanması bizdä diil bakılı. 2008-ci yılın izini enidän kuvedä girdi bu yıl çiçek ayında. Neredä alınmadı esaba zamandaş mediţinada, bu yaşamak punktlarından insannarı ilaçlanmayı kablederlär Taraklıda. Где сегодня нету ни хирургии, нету ни нормального консультативного отделения, нету врачей, нету ничего. Bu olaylar eni belli edildi avtonomiyada, çünkü şindiyä kadar taa yok oldu, ani avtonomiyanın ödenilmiş mediţina erlerini alsınnar da versinnär Moldovanın başka dolaylarına. Я, на самом деле, очень возмущена тем, что мы эту информацию, во-первых, получили только лишь в пятницу. Посмотрите, у нас июль месяц. Приказ был подписан апрель месяц. И то, коллеги выявили эту информацию абсолютно случайно. Beni şaştırdı bu olay, hem ani haberi taa cuma günü kablettik, bakarak, ani izin imzalandı taa çiçek ayında bu yıl. Kollegalar ansızdan esaba aldılar bu durumu. Bizdän yapılacek hepsi, ki hükümettän sorulsun bu takım yannışlıklar için. Diil belli, neçin bölä davrandılar bizä. Ne Gagauziyanın öndercilerinin, ne dä millet uurunda gözledennerin, saalıı korumak uurunun bölümnerindä haberleri var. 2-3 ay sora üürendik taa. Гагаузской автономии, и ни руководство автономии, ни руководители отрасли не проинформированы заранее, своевременно, какое хотите используйте слово в этой ситуации, а наоборот с опозданием на 2-3 месяца. Lääzım mutlaka yapmaa hepsini, ki çevirmää Gagauziyanın paţientlarını geeri. Bu olayı belli etmektän sora Olesä Tanasoglu buluştu Gagauziyanın saalıı korumak bakanınnan, Çadır dolay bolniţasının öndercisinnän, Gagauziya Halk Topluşunun baş yardımcısınnan hem sigorta kompaniyasının başınnan, neredä teklif edildi geçirmää Çadır hem Tarakliya dolay bolniţalarında audit. Мы сейчас на стадии, когда должен делаться аудит Тараклийской больницы, чтобы он нам выявил факт. Понимаете? Audit lääzım geçirilsin, ki belli olsun, ne kadar yaşayan Tarakliyanın dolay bolniţasına danıştı ilaçlanmak için. Hem belli, ki hepsi yaşayannar diil lääzım orada ilaçlansınnar. Onnardan üzdän üzü orada ilaçlanmadılar da. İki bolniţada da bakılsın mutlaka. Чтобы там быть законтрактированными. Сейчас мы на стадии, когда страховая компания должна делать аудит и там, и тут, и выявлять эти случаи. Gagauziyanın Bakannık Komitetinin başının yardımcısı Olesä Tanasoglu teklif etti sigorta kompaniyanın öndercisinä, ki audit geçirilsin erindä bolniţada, diil sade kiyatlarda. Nışannayalım, ani Moldovanın hepsi devlet medik kurumnarı çalışêrlar sigortalamak kurumunun paralarınnan. Anna Altıyeva, Elena Radkoglu, Artöm Topal, GRT Haberlär.